Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarikko niangna, da·alni tarikde 14, 5 months, 2025. De, da·ode mijalni result-de na·simangna 98 kal·amo. 98 kal·a. Second-ode 21 kal·amo. De, da·ode na·simang, ian mijaloba na·simangna direct number-o. Direct number-o anga na·simangna 98-kon saldao like on·atamo. Je mandean na·simang direct number-oniko ra·a, uamangde man·engen. Mijalo anga 98-ko na·simang 97 aro 95, 94 ia dopet na·simangna on·atahamo. Jeba ong·bo anga na·simangna 8 house-kosa on·achim. Indiba na·simangna direct number-ode namen 100 percent success ong·amo. Da·ode na·simang da·alni house aro ending-rangko ra·angna skang mingsa u·iatenga. Na·simang angni video-ko namnikenchim ong·ode share ka·bo, like ka·bo aro subscribe ka·e donbomo. De, anga na·simangna ian salgnide namen success ong·taina man·jokmo, Sombar, Mongolbar salgni ong·enjok, basakobade salbongarangan na·simangna success ong·a, basakobade salbrirang success ong·amo. De, anti gipinode basakobade na·simangna success ong·oba salsa salgnirang basakobade success ong·aia, basakobade salbongarangba success ong·amo. Ripengrang, da·alni house aro ending-rangko anga na·simangna on·atgen. Da·alni house-de, da·alni house-de na·simangna anga 4-ko man·amo. 9-ko man·achim. 9-ni value-de 4 mo. Ian na·simangna anga 5-ko on·atenga. 4 ming 5-ko on·atenga. Ending-de ian 9-ni value 4 mo. Ending-de ian 9 ming 4-ko man·a, na·simang ra·e nina sikode man·aigen. 9 ming 4-ko man·amo. De, da·ode, je mandean da·alni bako house ra·na sikenga, na·simang ra·na gita man·gen. Da·alni house-de na·simangna 4 ming 5-ko ra·e nibo, aro ending-de na·simangna 9 ming 4-ko ra·e nina gita man·genmo. De, ripengrang, uniko na·simang tarie kal·nade, ming 12-de gapjawamo. Na·simangna iano 4-an ge·gni donganigimin. Na·simangna anga ia chi 9-ko house-o on·atode na·simangna petaba mingsan kal·na nangaiachimo jeba ong·bo. Da·alo anga na·simangna 9-ni palti 5-ko on·ataha, na·simang kal·e nina kusiode kal·e nina gita man·aigenmo. De, ripengrang, na·simang uniko kal·e nina gita 45, 54 dake kal·chengmo. 94, 49, 59, 95, 44, 49, 94, 54, 45 dake kal·bomo. Iano ming 12 guti ong·katjawa, na·simang uniko tarie kal·na sikode man·aigenmo. Je manderangan na·simang house aro ending-oniko tarie kal·na nanga, anga na·simangna on·atengamo, na·simang tarie kal·aibojok. De, da·ode da·al na·simang, da·alni bako anga na·simangna mikka waiming salchukalaha. Mikka pring pringo chingode jimengamo. Unigimin na·simangna anga ta·rake tariatna man·jaijok. Jeba ong·bo da·alni pair number-ko anga na·simangna on·atgen. Da·alni pair number-de ian na·simangna angni isapni gita 22-ko man·amo. 22 aro 00, 00, 33, 44, 55, iako na·simang ra·e nina gita man·genmo. De, da·ode na·simang da·alni bakode all pair ra·na gita nangjawa. Na·simangna all pair ra·na nanggija gita anga ian mingbonga number-rangko na·simangna pair number-rangko select ka·e on·atengamo. Direct number, hit number-ode anga na·simangna pair number-ko ra·na prongja. Indakeming anga na·simangna pair number-kode dingtangmancha mingbonga select ka·e on·engamo. Na·simangni isap ba target meligenchim ong·ode na·simang unikon choose ka·e kal·na gita man·aigenok. Mingbonga anga na·simangna select ka·engamo. De, da·ode, da·alni ra·nakode na·simang ia 22-ko ra·e nibo aro ia 33-ko ra·e nibomo. Ia minggniko na·simangna mark ka·atengamo. De, basakobade na·simangna mark ka·atgipaba gurongaia. Mijalode na·simangna anga 98-ko mark ka·atamo. Jeba ong·bo na·simang ra·giparangde bang·a man·engen. 98 ming 95-ko anga na·simangna mark ka·atamo. Da·ode, direct number-o na·simang ra·e nina skode anga 0 house doniko na·simangna da·alo ra·benga. Kal·e nina kusi ong·ode, kal·e nina gita man·aigenmo. Da·alni ian 0 house doniko na·simangna 02, 09, 03, 04, 05, iako na·simang ra·e nibomo. Ripengrang, unikode na·simangna ian isapni gita, angni isapni gita ia 09-ko on·atenga. Aro ia 03-ko on·atengamo. Ia minggniko na·simang batkale ra·e nina gita man·gen. De, da·ode, da·alni direct number-kode anga mingbonga na·simangna mingsa house doniko select ka·e on·jok. Da·ode anga na·simangna hit number-ko bon·kame on·atgnokmo. Da·alni hit number-de ian house ge·saniko on·atenga. 3 house-niko. 32, 30, 39, 34, 35. Iako ra·bomo. Ripengrang, unikode na·simangna ian 35-ko ra·e nibo. Ia 32-ko ra·e nibomo. Ia minggniko na·simangna on·atenga. De, da·ode na·simangna anga da·alni isapde iarangan je mandean isapko kal·na ska, kal·na gita man·genmo. Da·ode anga jumangko aganatgen. Jumangchi mande sakgittammo. Mande sakgittaman letin i·engamo. Buringo letin i·enga. Da·ode ia letin i·gipara saksade mandeska dongani gimin letinkora i·na sikjaengana, ia manderangara bangbangode letin i·na sikjaniming, biade, ia sakgnide bisongde letin tangkon jako rim·enga. Na·simang iako ra·e nibomo. Angni isapni gitade 0 ong·genkon ia letin, an·chingni namgija ke·e galatgipade 0 re·rongaiamo. 03, 02, 05 ia ioniko na·simang ulta pulta dakeba ra·e nina gita man·gen, angni isapni gitamo. Da·ode chongipa bi·sa ba·bitgipaba letin i·engamo. Iakon ba·bitgipaba letin i·enga. Ia napsan na·simangna jumangchi ian letin i·ako nikode na·simangna 05, 0 house, 0 ending ong·gen. 0 house, 0 ending-ko na·simang ra·e nina gita man·aigenmo. Da·alni isapni gita na·simang ra·e nina kusi ong·ode ra·e nina gita man·aigen. Anga jumangkoba pangnan na·simangna nikode, pangnan aganatrongaiamo. De, da·ode na·simang skanggipa isapko anga na·simangna on·ataha. Da·ode isapkoba na·simang kal·e nina gita man·aigen. Aro plus na·simang angni jumangkoba na·simang pi·e ra·e nina gita man·genmo. Mandede sakgittam, na·simangna 3 ong·ainaba donga, sakgittam me·asararamo. Me·asarara unigimin na·simang ra·e nina kusi ong·ode, ra·e niaibojok. Ian 6 ending, 0 ending, ia aro 2 ending, 3 ending, iako doni na·simang kal·na gita man·gen. 0 ending mo. Ian 0 ending-ko na·simangna anga doni da·aloba on·ataia, na·simang kal·e nina kusi ong·ode, kal·e nina gita man·aigen mo. De, angni isapko na·simang kal·na skode, jumangko kal·jaoba isapko kal·e nibo. Anga na·simangna jumangkoba pangnan aganatenga, isapkoba pangnan on·atenga mo. Da·alni isapde house aro house-kode anga na·simangna 9-ko man·achim. 9-ni value-ara 4 mo. Da·ode ending-ba anga na·simangna 9-kon man·a. 9-ni value-ara 4-ko man·a mo. 4-ni value-ara 9. Dake kal·na gita man·genchim. Indiba anga na·simangna dingtang dake on·ataha. Jeba ong·bo na·simang kal·e nina kusi ong·ode, kal·e nina gita man·gen mo. De, sakantikon na·simangni chakchike nisoanina mitelamo. De, da·alni video de rangsan nisogipa sakantikon mitela.